Нет, а запись тебя, главное, название новой темы. Крупным шрифтом. Я эпиграфе соколов. Аза мару язык. Царева безис. Смотри, я вижу. Аза прямо. Короче, аза здесь. У нас времени-то там мало. А что, ты отвечай? У нас времени мало. Ты был хороший, все понимают, активный. Да. Да. Какое у нас общение? Новость. Ёлка тус кхоалаш вай гӀалгӀай меттала ветар чура кийча списка, дурай ту классе вход твой. Доклад Дёвердана Акрама. Акрам дерг халча? Шен халбеги. Ахош. Дневник. Тахан вай урока азлят аз шоана. Вай цӀихезача йоазонхочо Вексидов Ахьмада яздаь дувцар. Дика хилац, дика дувц. Цун чулоацам вовзийта, из дукха тохкаш къахьегаш да. ТӀаккха цхьацца оаш хьалха Ӏомадаьр керда доахаш. ЦӀагӀа бан бо тохкаш дахьаш вай урокаш. ТӀаккха тахан вай дувцаргдар цӀагӀа бан болх, тахан вай керда тема юзъяьннай. Вай Сибрера Ӏодахийта ха, 1944-гӀча шу, цун тӀехьа тӀадоагӀа 13 шу, из бала укхаза вай гӀалгӀаша даьккхар. Цунах лаьца дувцаргда вай тахан. Цул боккха бала бахьаш вай къамага ха енай аьлча бакъ дац. Тахан аз ха дага йолаш тахан кхетар. Февраль бетта, 23-гӀа ди. Къаьра. Къаьра да хьо, са халкъ. Да, да, даьра. Ма къаьра дера хьо, ва къаьра. Къаьра. 44-гӀча шера къаьра. Йиш лакха. Йиш ала са пандар. Ала. Ӏа вувца. Ӏа хьоабе са пандар. Бала. 13 шера латтаргда таьзет мехка. Бераш, истий, къоаннай, оаш гӀазот дехка. КӀур хьайзаргда мехка. Бутт эттар Ӏаьржа, маьржа яа, ма доккха дар из хатар, маьржа. Маьрша мукъа даьха вай тукхам кхелхар. Мел долча вай къам, вай къам кхелхар. История человечества не знает аналогов тому, что произошло в 40-е годы в Советском Союзе. Диктатура Сталина сорвала с исторических мест поселения и отправила в Сибирь более десятка народов, в том числе чеченцев и ингушей. Тяготы, перенесённые ингушским народом в частности, по пути в ссылку, неописуемы. Дорога в ссылку была усеяна трупами, выброшенными в снег женщин, стариков и детей. Бесконечные заснеженные степи, жгучий, непонятный, нетерпимый, немыслимый для кавказцев мороз. Тяжела была участь. Не хватало еды, не было соответствующей одежды, чтобы можно было перенести тяготы климата Северного Казахстана, по сути своей являющимся южной частью Сибири. Поначалу местное население в Казахстане относилось относительно с недоверием к пришельцам, потому что сработала бериевская агитация о том, что едут головорезы, бандиты, людоеды. Но с истечением времени, когда коренные жители увидели, что к ним приехали обыкновенные люди, такие же, как они, когда из всех источников они узнали о том, что действительно люди незаслуженно наказаны, отношения между казахами, русскими, жившими там, и переселёнными ингушами и другими национальностями коренным образом изменились. Должен сказать, что на протяжении десятка слишком лет нашего пребывания в Казахстане мы чувствовали и моральную, и материальную поддержку со стороны казахов, братьев наших по вере, и со стороны русских, которые там жили давно. Конечно, за такое отношение возникает чувство благодарности. Апогеем насилия над целыми народами, над миллионами людей явился 1948 год, когда правительство Советского Союза вынесло решение о том, что каждый спецпереселенец, находящийся в Сибири, в Казахстане, не имеет права отлучаться из места поселения далее, чем на 3 километра, и в случае нарушения им этого постановления ему будет определено наказание 25 лет каторжных работ. Было ли в истории человечества подобное? Не только такого не было в истории человечества. В истории человечества никогда ни один тиран, ни один деспотический режим не додумывался до того, чтобы десятки народов переселять в другие места. Трудно говорить об этом, потому что сотни тысяч тех, кто мечтал быть похороненным в родной земле, лежат в холодной казахстанской земле. Вай къаман гӀаза патриот ва ала йиш йолаш ва из къоастадаь, из кино даьккха, цун архиваш лохац Казахстане къахьегар, бокъонца документальни хьадеш, чӀоагӀа хьийга уж дахьараш. ХӀанз аз тохкаргба хьона цӀагӀа бола оаш мишта чу я. Стихотворени шун дагахь. Хьал айдул кик? Ничего, ничего. Так, Максим, хвала. Так, я видите, а вообще, я пью стихотворение. Я взял, могу, стихотворение, что я начал. Так, хьалха винаг Аюб кет, так, хӀанз хьоьца, Аюб кет, так, Аргиев, ма. Хьадовхар хьо гӀор воацаш. Хьан язе яхар аз? Алучи, ну. Огурчиев Азат Гири, хьахулаш хьал деза. Алучи, молодец. Азат Гири, я, знаешь, тот, я не хьадовхар. Хьадовхар хьо гӀор воацаш. Дуне халкъа баьккха боарах. Миллион дигаш къаьзе воацаш, вахар хьа, ма кхы а хилар цох. Адамий дог гатар хьона делар, хьа цӀий Ӏабу доцар аьккха дар. Бехьа шурар Ӏабу дар ша, хила нана бакӀа белха дар. Хила гӀорта хӀара сутасале, хила чом та тохтасар. Шалан юла йина саг да воля кхира. Хьа ламагӀа дакъи акъизар. Хьадавахар хьа цӀи цугацаш, вий а яха лаьтта яхаше. Дика дийца вовца боккха боацаш, хьона боккхар сагӀа. Дукхача хана наьха цӀий лувцаш, хьо хьавера дунен халкъ деш, кхоачаргвар вац аьнна доацаш, Ӏа набахта волар фу бӀехдеш, хьалавахар юха воагӀаргвоацаш, дунен халкъо баьккха багӀар, дика дийца хьакха диймаргвоацаш, диса дуне Ӏа хала гӀертар. Хьалавахар юха воагӀаргвоацаш, кхелаш шийдар хьона доагӀаш дар. Хийла човнаш шийдар ерзаргйоацаш, хийла дезал вӀашагӀкъоастабер. Хьалавахар юха воагӀаргвоацаш, диса, хьалавахар юха воагӀаргвоацаш, дунен халкъо баьккха багӀар хьох. Дика дийца хьакха диймаргвоацаш, диса дуне Ӏа хала гӀертар. Да, хьо хьанна юциге. Так, Кадзой. Хьалха да, къадат вулди. Гучи ан. Кадзой, да, хьалха вач. Гучи ан, или хьадавахар. Хьадавахар, юха воагӀаргвоацаш, дунен халкъо баьккха багӀар хьох. Миллиони дегаш, из воацаш, вахар хьо, мукъа а хилар цох. Адамий дог дац хьона, Даьла, вазих абуш доаца экъадар. Беха шура яр Ӏа бер долаш, хийла наьна бӀарг Ӏа боахабер. Хийла гӀотта вар Ӏа сатасале, хийла чӀоагӀа Ӏа тохтасар. Шоана ювена дӀавола кхеле, хьавола мага декъа яккхасар. Хьадавахар, хьа цӀи цугацаш, вий а яха лаьтта яхаше. Дика дийца, вовца боккха боацаш, хьона боккхар сагӀа. Картофель, да. Дукхача хана наьха цӀи вувцаш, хьо хьавера дунен халкъ деш, кхоачаргвар вацар аьнна доацаш, Ӏа набахта вола фу бӀехдеш. Хьадавахар, юха воагӀаргвоацаш, хьайна тӀехьа йита бехалар. Дика дийца, хьакха диймаргвоацаш, диса дуне Ӏалатта дар. Хьадавахар, юха воагӀаргвоацаш, кхелаш шийдар хьона доагӀаш дар. Хийла човнаш шийдар ерзаргйоацаш, хийла дезал вӀашагӀкъоастабер. Хьадавахар, юха воагӀаргвоацаш, дунен халкъо баьккха багӀар хьох. Миллиони дегаш, из воацаш, вахар хьо, мукъа а хилар цох. Ах, малуца да бузаш бар. Аз ма дийри, ши ца сехале. Хьадавахар, сел из, сел гоама болаш, сел из ца везаш. Ма дика болх ба, юха воагӀаргвоацаш яхаш. Цу вувцаш Сталин вай мехка, дехка, Сибре Ӏадаташ ханна. Вувцаш Сталин. Вай къам Ӏадатаде, халкъ ди ан Ӏадатаде, къам Ӏадатаде, вай юкъе доагӀа ан даг хандиц. А, ханда. Циги. О, ханна мелги, гӀада бахат, зе. Из дагаьна гӀад баха, язъяй, гӀад баха, язъяй, аха. Хьажал, из ювцаш йола ха вай Ӏадаташ, Сибре Ӏадаташ, цига даьхка долаш дола кхойташ. Из хьоаца вежи, из юкъе доацаши, цхьаккха кхоллам, цхьаккха вай цӀа йоазонхой кхоллам бац. Цхьа йоазонхо вац, цу хьакъе яц цига уж. А аз шуга аьннадар, кхыча йоазонхоша язъяь стихотворенеш дагайохийте, тахан шоай урок. Цига хьайна ича. Та язъяь малув хьаду, аш стихотворени, цӀи мала йолаш я, автор малув, аш ювцаш. Цу жим йийца ваквач, тут пи хьатари, аш стихотворени. Вот, из мана. ДагадоагӀий, дади, хьона, Аушев Саламбек, мехка бала ба са ди. ДагадоагӀий, дади, хьона, мехка бала ба са ди. Сталин амар кхоачаш хинна, февраль 23-гӀа ди. ДагадоагӀий, дади, хьона, вайнах Сибре Ӏобига, Сталин яхача Сармакка бӀеха Ӏуйрийла кхоачашъяьр. ДагадоагӀий хьона, воша, моцал виста илла да. Хьона дагадоагӀий йиша, моцал шийла хьийла ха. ДагадоагӀий хьона, нани, наькъах Даьла зӀамига бер. Берий дуза шура йоацаш, моцал чун чакхийтта кер. ДагадоагӀий, нани, хьона, гӀад а дайна хьай и да, цаӀ мара йоаца наха чӀирг, хьай берашта Ӏайха. Саккха хьана ешги сехале. Даже додо киги идеш, вай гӀалгӀай мотт изучать деш вац. Ай, ешал додо. Тунгой Махьмад бала. Бисмилла диш воша, вайга бена бала. Абу Ширяхь Ӏажа каша, эхинга да ала. Дини мала, беху мелдар, ваха хьеча дад. Эзар шераш, яхар дини, вайхала диад. Дерик ама, мехка доккхаш, ленар туарда. Наха метта хьайбаш делхаш, Ӏазап доккха да. Ломашка биса къона бераш, салташ хьагулбаьб. ТӀаккха сийна цӀераш етташ, къиза багабаьб. Аха. Хьорин, хӀекха, вай хьажаш фрагмент яга цӀи, вагаш ва нах башха юрташ вай хьажаш ламашир. Хаш цигара хьарбохар халуци, дӀайолхаш машина цигара хьарбохар жернегӀатта. Духьал бяхаб аьнна, цӀи хургйолаш. КӀезиг ара бяха, вуж гариг цӀераш етташ, юрташ цӀели ваге. Бала жоа иза, вай историга хьаийцача, цу боккха бала вай къаман бийнаб аьнна, ала йиш йолаш да из. Из вай валан дицле йиш яц. Вай фу де, вай диццадала. Из керда юха-юха керда дахар, вай тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенашка дӀахайтар. ХӀанз тахан мо я урокаш, мероприятеш дӀакхахьар. Из да вай декхар. ТӀаккха аз ма аллара, тахан вай цӀагӀа бенна болх, вай керда тема, цхьан темаца ювзаеннай. Масса йоазонхой санна, Ведзижев Ахьмада цӀи хеза волаш вай йоазонхочо яздаьд дувцар, «Дикал низ» яхаш. Из цун чулоацам шоана бовзийта безам ба са тахан. Но из дувцар вай дешаш доладале, аз къаьстта тӀадилла ада кийчо яьй цун биографе хоам бе, Харги. ГӀалгӀайче граждански тӀом кхоачам латтача хана, 1915 шера Талипан-Юрта ваьв Ведзижев Абабукар Ахьмад. Биццаш шера ший стихотворени Ахьмада йоах: «Бирса хиннад нана са ваьшераш, геа тӀа делла са лору гӀерташ. МоастагӀчун иди са къаьна нана, дӀа тӀем тӀа хиннав кхачарца цхьана. ЧӀоагӀа дӀаетта советски Ӏаьдал, ший ханарчарна санна дар хургволчунна йоазонхочун вахар». Ший юрта пхи класс яьккха ваьлча, ГӀалгӀайче Буро тӀа педагогически техникуме деша вода из. 1944-гӀча шера вайнах къаман баьхачарна, мехка баьхачарна, Ведзижев Абабукар Ахьмад дешаш а вахаш хиннав Казахстане Алмата яхача городе. Так, из даху, из нуси, хьога кичи яй. ГӀалгӀай интеллигенци хьахилар литература ший доккха нувхас лаьй техникум. 1941-ча шера денз, 1943-ча шера денз, ноябре кхаччалца из хургва эскаре гӀулакх деш. 1944-ча шера, 1957-ча шерашка вай халкъ мехка даьккха, Сибре Ӏодихтача хана Ведзижев Ахьмад вахаш болх беш хул Казахстане Алмате яхача городе. А вахца гези предмет хӀама юш? ЦӀихеза вовзаш вола гӀалгӀай йоазонхо Ведзижев Абубакар Ахьмад ваьв Хьалкъоне-Юрта 1929-ча шера. Цу юрта ворхӀ шера школа йистеяьккхачул тӀехьагӀа Грозненски мехкдаьха института рабфаке деша вагӀа. 1959-ча шера Москве шин шера лакхера литературни курсаш йистеоал. ТӀаккха Нохч-ГӀалгӀай книжни издательстве, радиокомитете дукха къахьег цо гӀалгӀай литература дегӀадара. Йоазув де волавелар Ведзижев Ахьмад 1937-ча шера. Цу хана «Сердало ве илеш» яхача сборника тӀа ара йолаш. Казахстане а ца хатташ йоазув цар болх бу Ведзижев Ахьмада. Цу хана «Баьсти», «ДегӀаос», «Дружба» яхача сборникашта юкъейода цун произведенеш. Ведзижев Ахьмад юххьанца хьа стихаш яздеш хиннавале а, цун творчество яшхача вайна гучадаргда поэзел чӀоагӀа из прозага озаш вайга. ЦӀогӀараш детташ, гӀаржеш, наха тийша белхаш деш, иштта цхьа турпалхой бац цун дош. Ткъа оамал шийна тера болаш, сабаре, хьанал къахьегаш боахкаш бола нах ба. ПхелагӀча классе первый курс болаш, дӀахо хӀара шера цун дувцар шоана дайзад. Кхор, лар яхаш да цун дувцар, дагадоагӀий шоана? Цига тӀем тӀа цӀа венца, сесага дага ух лар йита цун. Тоже цхьа бакъахьа саг ва вай турпалхо цига дувцар. А иштта тахан вайна довза долаш дувцар керте турпалхо Мухарбика оамала. Ялла, ер ше ва хьо Ахьмад хьахьокхаш вар аьнна хеталуш цун оамал. Цун сурт ца бита вай дувца делча, хоза оамал йолаш, денал ца саг ва Мухарбик. Ши кепара хоза композици йолаш, иштта бозаме вӀашагӀделла дувцар да ер. Ер дувлача хана поездаца водаш ва из. ТӀаккха цун водаш, новкъа тӀа дага ухаш, юха хьахьокхаш да оцу цхьацца хӀамаш. Дикал низ, Ведзижев Абабукар Ахьмад. Эскаре даьккхача массехк шера дуккхача моттигашка нийсъеннай Мухарбик. Фронте волаш цига кхачалехь а, дукха гӀалаш еннаяр цун, юрташ еннаяр. Бакъда укхазарча моттигашка санна цецвоалларг хилацар цхьаннахьа. Массехк сахьат дар укх поездаца воагӀа, бакъда шаьра ара йоацар, цхьаннахьа гуш город, юрт яцар. ДӀахо цун дага ухаш дар хьадувцаш. ТӀом чакхбале ах шу хьалха фронте цӀавайтар Мухарбик. Тамаш йора цо, тӀем даькъа командовани тӀа а вийха, ше Казахстане хьожаргволча. КӀезига ха мара яцар, чов яьчул тӀехьагӀа госпитале массехк гурт баьха, да ший тӀема баькъ юхабена. Укхун документаш хьаденнача штаба эпсара хацар, малагӀча бахьанца е малагӀча гӀулакха гаьна тӀа тиле вахийтар. Деррига кхетадир цо, ше хьожаваьча хьакхаьчача. Ер мо фронтера кхычахьара хьабаьхка тӀа нохчий, гӀалгӀай эпсараш ший салтий бар укхаза. Йоккха сагото ессар зӀамигача сардехчун. Бус наб кхетацар, дийнахьа сатем бацар. Ӏокхаьчача дийнахьа комендатуре учёте дӀаоттавир из. Укхун шийна санна сержанта погонаш а яьржа бар, спецкомендатуре учёте Мухарбика дӀаязваь сержант. Бакъда, ший санна звани йолаш хилар а, наькъа тӀа гуш тӀема совгӀаташ долаш из хилар а, валла теркал дацар сержанта. Тахан ролашца деша аьнна, кийчо йиандаьраш. Аз тӀадилла вегаш болаш вий? Хьай юлел хьалха дашаш тӀадилла. Ролашца деша. Бакъда, чу вахча дӀа вахийташ вац, хош мула. Аьлар цо Мухарбика, из спецпереселенце учёте дӀаоттаваь хиларах болча каьхата дакулга даьлча. Бакъда, чу хьаваьннача спецпереселенца набахта вола хатохаргья. Шийна лакхе пенах боацача гонгарах тӀадилла цо. Гонгара дӀахьежа Мухарбика, цун юкъе боалар Молотова кулга яздаь бола СССР министрий совета соцам. Ер лаьрхӀа леладеш хӀама да? Дагадехар Мухарбика. Сталина а ца хаьа из яц зе мо дола хӀама. ХӀанзалца Молотова кулга яздаь бола из соцам шийна бӀаргагуц, Сталина из гӀулакх ца ховш хиларах тийша вар Мухарбик. Сталина из шийгара хайча могийтаргдац аьнна хетар. Дезал лаханза гӀоргвац со, аьлар цо Мухарбика юххера. Фу дезал ба? Укхунга хьа а ца хьожаш хаттар сержанта. Да, нана. Тхога заявлени хьаяь, ховргда вайна. Укхунца къамаьл чакхдаьннарга хьайоаккхаш, шийна хьалхашка дадача каьхаташка хьежа волавелар из. Цкъа а шозза спецкомендант волча вахар Мухарбик, дезалгара хоам хиларга дагадоахаш. Цунна мотташ ший сел саготдеча гӀулакха спецкомендатуре йоккха еш хургба аьнна. Дезал гӀоркъяьча хьавехаргва. ЭгӀазне йист хилар цун коменданта. ТӀеххьара цига ер вахача, гӀулакх деш кхы юха ма велла. Дакъа сача хӀамал башха ший укхаза теркал ца йолга хеттар Мухарбика. Цхьаккха хоаттам боацаш укхазара гӀолга соцадир цо. Хо хургда, йоахар цо ший дагахьа. Бакъда, да а, нана а дакъа йиса со лелалургвац. Цхьаккха хоаттам боацаш дӀалургва. Йиш яц дика саг ца хеташ ва со. Цо деррига кхетаргда. Цхьаннега а хайтанзар Мухарбика ший новкъа воалаш. Духхьал из цунна вагӀаш хинна эрсий йоккха саг яр из накъавоалаш. ГӀор лела, хьалха доахар йоаккхаш саг Мухарбика. Хала ха я вай, кхераме ха я. Духхьал нанас оалаш санна, гӀор лела яхаш тӀехьа, иштта дехьа деш накъабаьхар цо Мухарбик. Иштта вахар из ший далах. ТӀаккха ахча бача, цхьа а даарваьнна, иштта лелаш мичахьа, вай хани разрешение, пурам ца хилча, тӀаккха печать оттадаь, пурам ца хилча. Из пурам цун лургдоацаргвайна хӀама хайра хӀанз вайна Ӏодийшача. ХӀаьта а ше даарваьнна вода из далах. Го баьхе, баьхе, хала лечкъаш, иштта никъ бий, цхьан областной центре йоаккхаш городе кура воагӀа цун ший да. Наьха фусаме, ше цхьа висав цун да. Нана а еннай, дӀакхачалехь, зама йиша а еннай. ТӀаккха иштта цхьа висав вола ший даьца кхо-диъ ди доахк цо. ДӀатӀавахача шийца чуволга вар тешаш ва из, цудухьа дӀатӀаводац из комендатуре, кӀезига ший даьца безам ба йиш яц, безам болаш да ший сагота комендант. ХӀаьта дӀачуваха чуволга ма вий цо яхаш. ТӀаккха даьца ца водаш, дӀатӀавода баларга, топаш тох суд бен хьарц хьона. Чувелча хӀама дергдац, аьнна, цо иштта дийриг дӀатӀавода тӀаккха комендатуре. ДӀатӀавахаргья тӀаккха цига чура дӀахо вораш ца хьожаргда вай, комендант тӀамаш ийцав, юха цо цига вачунга ала. Комендант, валла ладувгӀа дагадир цо яхача, хьо чувола везаш ва, хьо набахта вола везаш ва, аьнна. Цигара из ийца майор волча, спецпереселенческий цига комендатуре лаьрхӀа цига дӀавугӀ цо из. Кабинете ераш чуваьлча, Мухарбика бӀаргакийттар стола тӀехьашка вагӀача сийрда юхь а кера кортара болча майора. Массехк ордени медали яьлар цун наькъа тӀа. Укхунца болх бара дер ма вар дац цунна азал тӀема совгӀаташ. Дагадехар Мухарбика. БӀаьхха хьежар из цкъа комендантага, тӀаккха Мухарбикага хьежаш. Дувцал хӀанз, аьлар майора юхера комендантага. Новкъост майор, ведда вай городе венав из спецпереселенец. Цхьаккха бокъо йоацаш ва ер. Документ. Вац, аьлар майора. Бе боагӀача тӀема чура хьа а даьха, Мухарбика документаш майора хьалха Ӏодехкар комендантага. Цхьаццанега хьожаш, Мухарбика документашка хьожаш чакхваьлар из. Эскаре хиннав хьо? Хаьттар майора юхера. Хиннав, новкъост майор. Фронте хиннав. ВагӀача хьалъагӀетта Мухарбика хьалхабийлар майор. МалагӀча фронте хиннав? Сталинградски фронте хиннав, тӀехьара хьалхарча Украинца. ТӀехьашка ши кулг кӀалаьца, кабинете гӀолла дӀахо ухаш цхьа юкъ яьккхар майора. Укх городе малав хьо? Хаьттар цо юхера Мухарбика. Цхьа да ва, нана, йиша а, со тӀакхача лаьрхӀа нанна. Юха йист ца ховш ха яьккхар майора. Фу дергда? Аьлар цо юхера. Иштта хиннад кхалсаг. Сатоха деза, сатоха. Кхоачара гаргало йолча саго аьлча санна хетаделар Мухарбика майора тӀера дешаш. Кхы хӀама ма ца хилча, цу дешаех кхетаделар, аьннад майора хилар. Хозий хьона, ца дувцар. Аьлар майора комендантага, Мухарбика хьа кортер лестамаш. Чехка долаш ди учете. ТӀаккха венна ва из майор, къахетаме саг ва. Из чу волча цун кара дар деций, из чувалийта аьнна, говорит цо из комендант волча дӀа. ХӀаьта цунгара цун совгӀаташ, дан цо тӀом баьлга, денал цу саг волга ховш. Цхьа къахетаме да вистхилча санна, ший гаргара саг кхоачар йистхилча санна хийтар, йоах, Мухарбика, цо иштта ший дагавоалаш къамаьл шийга ма деннге. Иштта къамаьл деш, тӀаккха иштта дага ухаш поезде вода, цига цхьа эрсий кхалсаг, Оля йолча цун къона кхалсаг. Шоай дӀа-хьа бегаш бе, къамаьл де, адрес дӀа-хьа да де. ХӀанз хьа станци юхин аьле, Оля яз аьле. Цига ший тӀакхаьба командировка, ший водаш цу станци къабол бухар. ТӀаккха Казахстан чӀоагӀа шийла моттиг ма йий, еций. Цига из Ӏомабаьннаб, наха духьал баьхка кхалнах ба, шоай йоккха соал лозаш цар. А, езарг йолча вода хургва хьо, аьле, бегаш ба цхьан кхалсаго цунца. Хьавале, аьле, дӀагӀоргва хьо, аьле. Да, хьо-м ах наха кхоачаргвац хьайна тӀабувхача гӀирсаца, аьле. Цун ший кетар дӀа а еле, тӀаювха цхьа кетар шийца тӀатӀайоалаш я. ДӀагӀоргва цо ший ваха везача. ШоллагӀча дийнахьа Мухарбик сомаваьлча, дӀайхача цӀагӀа уллар из. ХӀанз а делкъа ха хиланзар. Сеца мара шоаш укхаза ца кхаьчача дагадехар Мухарбика. ХӀанз пишка хьалхашка кулгаш детташ йола йоккха саг сийсара укхунна яйнаяр. Бакъда кӀура кӀал латташ паднар тӀа ваха воккха саг хӀанз мара вайна вацар цунна. ХӀама кхалхьа безаме йистхилар йоккха саг. Доккха хӀама дац вешта, кхы ца хилча фу дергда? Эхь хетар Мухарбика. ХӀана аьлча ший станцера укхаза хьавоалаваь а, сийсара бийсах дӀатарваь а, хӀанз хӀама даийта гӀерташ болча, укх бовзаш боацача эрсий дезала баркал мишта аргда хацар цунна. Шийна мел хьежача гӀулакха баркал аьлча кхоачам ца хилча. Ше вахача, юхаволаш оаха дуар дӀахургда хьона, тхо дувшача Ӏовужаргва хьо. Мухарбик накъаваккха цунца араваьлар фусам-да. Ший цӀен духьал дагӀача лохача цӀен хьалхашка соцавир цо Мухарбик. Ча а тесса, цӀалг дар ераш уллув сайцараш. Укх цӀалга чу хьа мехкахой бах, аьлар воккхача саго, цӀалгагахьа пӀелг дӀа а хьокхаш. Ши-кхо ди да уж гуш боаца, чу ара а бовлац, фу хиннад хац. Шек ваьлар Мухарбик. Кхыметтел цӀеношка чуйода наькъа лар а къайлаяьккхаяр лайво. Малаш ба уж, хаьттар Мухарбика. Ӏобахкийта гӀалгӀай ба, къона мари сесаги, зӀамига бер а долаш. Хьажа вай, са этта даьлар Мухарбик. Со раьза ва, шортта хьалха дӀаволавелар воккха саг. Арара чувода наӀар хийра йийлаяр. Из а чура наӀар йийлаяр. Чубаьлча, акха бӀарг кхийтар цӀен юкъерча гурматах. Доаржадаь ча дар, цу тӀа ферт уллар. Шеко яцар юргӀан кӀал нах хиларах. Йистхулаш, цхьаккха хоам беш саг вацар. Воккха саг наӀара юххе сецар. Бакъда Мухарбик чан дагарга а ваха Ӏохьежача, тӀаулла юргӀа кӀезига хьовш санна хетаделар цунна. Яй, малаш да шо? Шортта вистхилар Мухарбик. Бакъда лохера хулаш цхьаккха хоам бацар. Малаш да шо, цаӀ хьайистхила, чӀоагӀа аьлар цо. Бакъда цхьаккха Ӏимад яцар хоалуш. Хьалха велхьа хьо, воккха саг гарга вийхар цо. Шортта хьа а лаьца, кертагахьа юргӀа хьалъайбир Мухарбика. Къонача кхалсаги маӀача саги ший юхь яр гуш. Шеко яцар уж дийна ца хилар. ЮргӀа дӀахо а Ӏоийзар цо. Цун бӀарг тӀаэттар енна уллача наьна накха увшаш доаллача бера. «Са Даьла!» — цӀогӀа иккхар Мухарбикага, ший латтача гора вахар из. «Сатоха, къонахчун ура оттаде», — сиха а вийрза, еннача наьна накха тӀара берг хьалъийцар воккхача саго. «Дерригнена Даьла кхел я, Даьла кхел я, ше шийца ловш де деза гӀулакх». Елар а елхар а цхьана долаш, сиха енна бера, бера Ӏун. Иштта моттигаш дукха нийсъеннаяр цун тӀехьарча хана. Иштта моттигаш дукха нийсъеннаяр аьлча, тӀаккха вайна гу ер моттиг цхьа типичный, ер йоагӀа ер моттиг. Каст-каста цул хала йола моттигаш дукха нийсъеннаяц. Са сай даь-наьна, йоах, доккха дар бер цига дӀаделла да, йоах. ТӀаккха мишта хет шоана? Мала бахьан да из? Даи нанеи балар. ХӀана бейнаб аьнна хет шоана? Муталиб. Бейнаб моцала, шийла. Моцала, шийла бейнаб. Хьале, Ахьмад, шо. ЮргӀа кӀал баьхка шийла. Мец волча хана шийла ма хетий, кхы а шийла хетац йолчул. ТӀаккха юргӀа кӀал лачкъа бохкача шийла цига бейнаб уж. Аха. ЧӀоагӀа хала сурт да из Мухарбика бӀаргадайнар. ТӀаккха хӀаьта а из хало лаьца, цун новкъостал баьца ма гӀо дар, цун из оагӀув хьаллаьцар, цун из бала байбаьр малув, из моттиг хьажал, «Дикал низ» аьнна цӀи тиллай автора, Ахьмада укх ший дувцара. ХӀана тиллай аьнна хет шоана из «Дикал низ» аьнна укх дувцара? Амин. Ала. ХӀана аьлча уж даьна цар бӀарг ма дайнге, уж, ну, чи е юрта хьагулбенна, хоза барт цар дӀанийсъелла, дӀадехкар цар дакъий. Из эггара ший цӀи йитанзар цар, йоккхача сага хьайийцар из эггара ший. Нийса да, аха, хьажал, гӀалгӀай ӀобоагӀаш моастагӀий ба уж, уткаш, царца гӀулакх ма леладе ма яхац дика кӀал бахаш нах. ХӀаьта а, е нах а тховра хьажача, цу предмета хьадийцар вайга. ӀобоагӀача хана эггара хьалха уж ба мотт, хӀаьта а шоана мо нах гойт хинначул тӀехьагӀа массане немцаша хӀаьта хьалха, вел хьалха Ӏобахийтар. Из репрессеш с 36-го года, 1936-ча шера денз хьаюллаш хиннай уж репрессеш. Цу кӀал Ӏобаха бахаш болча наха гӀо даьд вай наха, дукха нах кӀалхарбаьхаб. Тха тхоай дезал иштта Анна яха немцаша чӀоагӀа гӀо деш, иштта кӀалхарбаьннаб. Цун хьамара са йишийна цӀи тиллай Аня аьнна, хӀанз школе болх беш, сол лакха йиш. Иштта шоайла дукха доттагӀа волаш кастан, барт болаш, хоза баьхаб цига нах. ТӀаккха хӀана ба из низ, дикал низ, хӀана хул из низ? Из низ вола саг, из хӀама хьалъайе могаш, геттара дегӀа тенна вар ма вий из, веций? ТӀаккха дикалца мишта бӀаргагу вайна из низ? Мала новкъостал ба цу дикало, низаца деза? ТӀаккха кӀезига дийна ле, дийна сом дола, да, шоаш 16. Айша, шо геттара хӀама дяла. 16, а, йола чита, йола. Йоккхача сага ший совгӀаташ царна хьайола, йоккхача сага из йолча вуз луго, бегаш бий, хьатхой из чу уги, ейхача. Из йоккха саг бер, гадал цитагар, кхыча къаман далеш из бер. Бер жим гӀалгӀай, ва, ер цхьа къаман бала шоай безам бар де дар, доаца шоай болаш мо из бала, цар хьаллаца. Низ аьнна. Ага, хьалта, бер кур дачан, гатта, шуьт хьайта, да, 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 шуьт. Цига чу из чувоалаш волаш, набахта чувоалаш волаш, из чу ца воалаш, сиха да отта, чакх да отта, учёте яр из, учёте да отта, тир цо из, чувоалаш волаш. Цу майора дика, дика вар. Вахсус, цу майора дика. Амин. Амин. Аха. Из цу кхалсага чуйгаш, ший хьагӀаташ я, бӀаргаяр он, цхьа эггара цӀена шу вахарга. ТӀаккха цу йоккхача сага он нийсдар яхьмеш йола. Ну, воккхача саго вайзанзар. ТӀаккха хӀама яр хир цу вайн цар цун гӀулакх гӀо даьр. Йоккхача сага хьатӀаена, хоза ела, йистхила хӀама кхалхьайна алар. ХӀама хьалха, тӀаккха шийх кхы баркал мишта даьд цо ховш, шийна даьча воккха ахча дӀавеннар. Ахча дӀакховдача, вахсуга йистхилар, е ахча дезаш дац, е чай хинна яц, аьлар, хьавола, аьлар, тхоца цхьана, ай, хьавола, аьлар. Тхоца цхьана, ай, тхоца. Тхо долча хьавола. Тхо долча хьавола, аьлар. Не. Тхо хьавеннача хана, ай, тхоца цхьана, уж гой, дур да, тхоца. Ховц. Ховц. Масса из гӀалат ма дий, валлахӀи, ший къамаьл деча. Соца, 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 соца. Так, нийса да. Из хала хийтар царна, цо ахча дӀакховдаш. Шийна тоам ца хеташ, цо кховдадаьд, хӀаьта цига фу аргдар вай тӀаккха? Вайна гу цар дикал. Дикал, дикал. Хала хӀама йийна дийца, шоашта е сискал йоацаш. ХӀаьта шоай йолча сискалца, сискал яб цар. Из мала фу ала боагӀа? А? Ший далагӀа из будуча наха, йоккхача сага накъавоаккх, эрсий йоккхача сага накъавоаккх, лоравелахьа, хала ха йола. Цига гу вайна гаций, ший нана из йолча мо, ший воӀ волча мо, хоза цун тӀехьа, лоравелахьа, цун забота, цун дагаваллалца бӀаргагу вайна гаций? Дикал вайна гуш я цига массанахьа? ТӀаккха кицаш хой шоана, валла, дикаца дувзаденна? Хьажал, дикало дикал ех. Мишта хет доаш, дикало дикал ех яхаш кица да вай гӀалгӀай. Дикало дикал ех, доза. Хьанца саго дика хӀама динга, юха цунна дика ца волаш, дусаргдац цар дус. Мичча дина юха, дика цунна юха доагӀа, йоах, во миран, иштта нийса да, аха. Хьажал, хьатӀайоагӀача урока оаш фу дергда аьлча, кицаш, боху ду, оаш хьаийца библиотека книжкаш. ТӀаккха цу Мухарбика сурт-сибат дувцаш кийчо, кхам кийчо бо. ДӀахо кхы къахьега да вай цу дувцар лаьца хьадоагӀаш хул. ТӀаккха фу дайзар вай тахан, урока корта беш кӀезига къамаьл дергда вай. Мала керда дош гӀайр шоана, мала дувцар да шоана тахан дайзар? Дайзар шоана дувцар, мала дувцар да? Ави. Ави. Мутали. «Дикал низ» дувцар да, Ведзижев Ахьмада яздаьд. «Дикал низ», Ведзижев Ахьмада яздаьд. Аха. Кертера уйла мала я аьнна хет шоана цу дувцара? Кертера уйла мала я цун? Фу ала гӀерт из, Фаргиев? Дикал ала гӀерт из ший дувцара бе. Цу дувцара ший цӀи мала я? Ай? «Дикал низ». ДӀахо из хьахьокх цо, хьокх цо, цу дикалца низ бой. ТӀаккха вайна бежва хьехам малагӀа хет шоана? Вай мел дешаш да, стихотворени из яле, дувцар из дале, малагӀа произведени яле, вайна хьехам луш я из? Аз массаза оал шоана. ХӀара зе ше йоах, малагӀа хьехам ба вайна цо хьалуш. ХӀара зе ше чу. Тха шоай гургал къуреш язъяь, бала яь, хьажал, тха иштта бовзаш цӀихеза йоазонхо вац вай, хӀаьта чӀоагӀа дега ацкъа ше хоза язъяь стихотворени, массане язъяь иштта цу темах. Пхьош, цхьа саг вац цӀихеза, цӀихеза вац. Калха балар ян зама. ТӀаккха тахан тхай массахана урока санна иштта дийна дац шуга, из хьаяхар оаш да тайса. ХӀаьта хоза йиц, геттара хоза хийтар сона, хьо дӀавахар яха, Кадзоеви Картоеви йиц аз сехтари. Царна хи эжи. Яр Каргиеви, Баркинхой Борис, ожи. Царна хи эжи. Царна хи эжи. Первый пар матч очень. Да. Все много хорошо читали. Да, да, дика активно, дика ховр, Фаргиев Ахьмад, кийчо яьяр, кхоачаш, Эсмурзиева яьяр, кхы эжа шоана, Гардана хорошо, уж къахьийгар. Додо тӀехьа ший стихотворени кийчъяьяр, со мотт ца. Ший изучать ца дой, стихотворени дага хьамияр. Албогачиев, Измайлов. ТӀаккха цӀагӀара болх дӀаязбирий оаш? Часть я пропустила, это не по моей вине. Но начало, говорят, ещё красивее было, чем потом. Вы активно работали, вас приятно слушать. Вы рослый, красивый взвод. Вы рослый, красивый взвод. Хьажал, всё плохое надо отодвинуть в сторону. С пятого курса начинается уже ЕГЭ. Ломают пятикурсники голову. Кто ломает, кто и не ломает. Вы должны быть лучшим взводом, а сейчас будут награждаться лучшие взводы и поездками, и поощрениями. Вы можете быть лучшим взводом в корпусе. Они довольны тем, что они третье место заняли. Я говорю, вы могли бы первое занять. Могли бы. С вашим запасом знаний. Могли бы. Первое. Сколько с ними работала, но я уже не на первом уроке и не на первом мероприятии в этом взводе. Хочется и вас поблагодарить, и поблагодарить ребят этого.